Movieteller Films коьрсетеди. Константин Пилавиус, Никос Залопулос, Панагиотис Ампагиорис. Бу ни зат? Бу ни зат? Тургай. Бу ни зат? Аьтием, мен сага рамисе айттым, бу тургай. Бу ни зат? Бу тургай, аьтием, тургай. Тургай. Бу ни зат? Неге сен мага ол заттынъ турына сорай бересинъ? Неше сага айтпага болады бу тургай деп? Сен зат, эсинъде тута алмайсынъ ма? Кайда кеттинъ? Каты этип. Буьгуьн мен оьзимнинъ 3 яслык баламнан паркта тыншайып юргенде, бизим алдымызга тургай олтырды. Меним балам меннен 21 керем сорады: «Бу ни зат?» деп. Мен ога 21 керем явабын да кайтардым: бу тургай. Аьр вакыт мен оны кушаклай бердим, а ол меннен сорай берди. Тагы да, тагы да. А мен ашувланмадым оьзим кишкей балама.